Imnnayn iɛzzan, ssalamu ɛlaykum, brrkat didnɣ ɣ usays nnun lli awn ismyarn tukt n tiram zinnin, Ma ra ncc ɣassad. Ɣassad, in ca Allah, ra nẓr yat tiremt lli ra kʷn bahra issusm n ccaf Si Muḥmmad Taddarti, lli didnɣ iḥaḍrn. Si Muḥmmad, mrḥba bik darnɣ. Mrḥba, yalla. Kulci bxir? Labas, Allah ibarek. Ma ra ncc ɣassad? Ɣassad ra nskr les boudins de poisson. Il y a une saucisse, saucisse lli nttafa ɣ ssuq. Ad tt nskr nkni s ṭṭariqa nnɣ, ad nml i middn manikas ad ttuskr bxir. Tga s wassaɣ les boudins. Les boudins n lḥut. Yah. Fk aɣ lmaqadir n tiremt ad. Ixṣṣa imikk ukʷ n lkalamar, crevette, lḥut ipanin cwiya, iɣ ur illi wad, yili wanaḍnin, ickana ḥaqq gis yili imikk ukʷ n chapelure bac ad yamẓ lbuda. Iɣ ur illi wan lḥut, ad yili lḥut, iga lḥut iẓḍan. Iɣ ur illi lḥut, ad yili lḥut lɛadi, iselman fulkin, ad yili umlil. Iselman umlil. Ad tn nẓḍ, maci muckil. Lfggaɛ, les champignons isggan. Isggan. Xṣṣant aɣ kraṭṭ tglay d imikk ukʷ n la crème fraîche, maci bzzaf. Wa kullu ig uncad, ɣar imikk gis. Tisnt, lbẓar, iflfl, tasggant, tazggʷaɣt, tazgzawt. Tazgzawt. Imikk ukʷ n lmayonnaise, ɣir décor, dima as t nsmun. Imikk ukʷ n zzitun ḥtta ɣir décor. Maṭica décor. Lḥamḍ, nṣṣ iga décor, nṣṣ. Tnnit iyi lbuda cckel n saucisse. Yah. Maɣ ra s tssnut tiremt ad? Ra stt nẓḍ, nssnu tt ɣ ammas n waman. Ɣ ammas n lkaṣruna iɛmmer s waman. Ra s ng papier aluminium bac ad aɣ tfk cckel n saucisse. Papier aluminium, s kaḥc s saucisse. Ma s ra nzwur ɣilad, a Si Taddarti? Ɣilad ra nbdu nẓḍ iselman. Nddu s lmakina, nẓḍ. Ng as nn kullu lmasayl, nẓḍ. Iselman. Iselman ad, a imnnayn nnɣ, ṭṭafn la chapelure, nḍuwwr tn ɣ la chapelure, npani tn, gan iselman umlil, ar nzzan s ɣikad. Iɣ tram, tɛdlm gis, tskrm ɣar iselman ɛadiyin, bla iselman ɛadi, bla ṭṭafn la chapelure. Lkalamar, ad t nẓḍ, nttan a izwar, ɛad ra s nzayd inna winnin. Acku iqqur cwiya. Maci iqqur, is ka ra icqqu cwiya ad iẓḍ. A nzwar, sis nzwar. Yah. Ihda t Ṛebbi, yak? Ihda t Ṛebbi. Ɣilad ra nn nttzayad iselman umlil lli darnɣ illan, ḍuwwrn ɣ la chapelure. Ra nn nttzayad les crevettes, qimṛun. Kullu iẓḍ. Kullu iẓḍ, nfs. Nsḥrrk cwiya bac ad as kullu ixlḍ. Iyyah, ntta ɣan ɣ yat. Hakka. بحال بحال. Ur as nn nttzayad kra n lḥajt liquide igan ɣar aman, matalan azzr. Ra s nzayd imikk ukʷ n la crème, walakin arkiɣ kullu iẓḍa cwiya, ɛad tzayd imikk ukʷ n la crème. Iɣ sul as nzayd ɣ ammas. Nzayd nn imikk n la crème fraîche lli nstaɛmal ɣ lkuzina. Bac nzayd nn imikk ukʷ n tisnt. Imikk n tisnt. Imikk ukʷ n lbẓar. Nsḍuwwr tt daɣ. Rad nsmussu lmixeur arkiɣ kullu iẓḍa. S nzayd ɣar tiglay. Ng as tiglay, snat. Ha ma ɛṭṭln ḥtta rẓant. Ur a s nzayd ɣar les jaunes d'œuf, ɣar iwraɣn n tglay. Iɣ as sul ixṣṣa imikk ukʷ n liquide, nzayd as umlil n tglay. Ɣilad mnck n uwraɣ n tglay? Yat tglayt gis, ka ɣar sin iwraɣn. Yat tglayt tkmml, sin iwraɣn n tglay. Bac a nẓr manika rad tg ɣilad, iɣ ixṣṣa, nzayd as sul imikk n umlil. Umlil ad yad igan ukʷ. Yah. Baraka. Ṣafi, ṣafi, ikmml. Ha tt inn, nasi yan lbol maɣ a tt nsrs. Hati lfggaɛ ntta d lxḍrt a tt sul nxlḍ, llikan Ra t sul iẓḍ? A t sul iẓḍ, uhu, ra iẓḍ. Uhu, ra sul iẓḍ. Tqqid, nsrs. Ẓḍ tt arkiɣ tẓḍa kullu, imun kullu bxir, irks kullu. Kullu lɛanaṣir lli as nn nga ad ẓḍan, bac ad ig zud lɛjina. Lɛjina, iyyah. Ukan ɣiklli nẓra, a imnnayn, ar ntɛawan s la crème fraîche d uwraɣ n tglay d umlil n tglay ḥtta ntta, bac ad irxu lɛanaṣir, iselman, i tẓḍin. Acku iselman ncfn. وحتى الدور نتقلاي قاس ريسي تزيد الفايت. ثانيا تقلاي غنقوان صار تزيار الحاجة تمو. غيلاد راد ناسي بلانشا. جيت نزل. ها الشغل. شامبينيون. راتن نزل شوية، نبي ف يميك د يميك. شامبينيون كي قالت غير يسنق حتى شامبينيون هذه ماشي مشكل، ونوري حتى في الشامبينيون شامبينيون لي طرين غويلي نمير. يا، نغ ويلي ياضنين عاديين، ماشي مشكل. غنكريس هكا يقا، وانا را يسك فيها ديكور، ني موشان شوية سكان. إيه، نكني نرا كيس اللون إسكان، أشكو تقريبا كلشي المقادير لي نستعمل ملولن، إسلمان ملولن. Les champignons noirs نغد الفكيع، غيكلي اس ننا، يعني les champignons قورن، نكني نكاتن غ وامان، ايليغ بزكن سيميك، باش اد ما نتبي. نتبي. إيه. باش اس نزايد غيلاد ماي اسم، إفيفل زكاغن، إفيفل زكاغن. باش اس يفك يات المنظر، يفك النوع الخضرت حتى نتا. إفيفل أزكاغ د وزكزاو، نبيت ف يميك د يميك، يكزمان مزينين. مزينين، إيه. ولا زاد نسركس، باش ا نسكر زوند الميلونج اد، هكا. كولو يخلط، كويان يكشم كرا غ كرا. راد ناسي يات الكسرونة، قلت ن وامان. قلت لها الكسرونة، استنى. قلت ن وامان، هيا أمان. إيه. تسرقتي خصايا. الكسرونة غيلاد ليغ نكا أمان، الحشوة ياد غيلاد المقادير اد راتن نسو غ واماس ن papier cellophane، papier film، إلما papier aluminium، فاد ات نك غ وامان اد، الوقت نا سيسن وامان، باش اتن ناج اد نون. صافي. بركة. راتن ناج اد سيسن غيلاد. راد نوري باش ا نصاوب غيلاد الحشوة. راد ناسي يات سيميك. طبعا راداس نحيد. بلانشا اد. يا، بلانشا راس نحيد. راد ناسي papier aluminium، papier film. نسكر هكا. نرنو داغ papier aluminium. تغزي. نسكر كراض، كراض اولي. واخا بلاتي تسيتي غوات سيميك. هكا. إي، ماشي مشكل، أشكو راد كين كراض. من بعد راس نك فلاس، راد نرش سيميك ن وامان باش فلاس ينزل papier film. نرش papier aluminium س وامان باش ا كيس يامز papier film. غيلاد راد ناسي واد ا نعمر، نسرس غيد. غيكلي تزرام ايمناين، غيكلي اس اون نيغ، ار تسوغ papier aluminium غ وزدار، نك فلاس السلوفان، ار يتغاما غيد، ار كيغ غير حبا papier aluminium، إلما نزايد وياض ضنين باش اد تزايد غ تورروت، باش الوقت لي غ را نقلب السوسيس نغد الحشوة لي دارنغ إلان، ا ناف مامنك سات ندوار. غيلاد راد كيس نتفيس الطغارة ستد، ريت تشكا تقاطو الزون. يخصا فايفا. نسدور غيلاد، لاخصا ا نعمر غواد ياضنين، نسدور، نصاوبتن مزيان. يا، تزرام الألوان، لا أزكاغ، أزكزاو ن إفيفل، الفكيع حتى نتا. يغ ينوا، راد كولو كيس إلين الألوان، نا غاتن نبي السوسيس ان، donc يغ ينوا. را يتبيان يا، تبان تبان الألوان ن السوسيس، يبان الخضرت، يبان كلشي. واقيلا بركة. يكوت دارنغ يميك. نكني نسكر الكميات، كني را تسكرم على حساب واش كلي تكام، ما دوش كليت راه. يا، بلاتي غيلاد، نسكر. را نزوار س السلوفان، ات نقلب، ات ندور نتا، أشكو نتا را داغ يفك la forme لي نرا، الشكل لي نرا. عاد راس نسوتل papier aluminium. رات نسمون غ تسكيوين نس. هكا زات نسدور، نزيرت شوية. هكا. من بعد نزير ديدس papier aluminium. هكا. يلا. الوقت لي غ يسمون السلوفان اد، را يرخو papier aluminium ماس تي نسوتل. رات نسمون حتى نتا غ تسكيوين. ثانيا. كاس اور كشمن وامان. وكذلك بحال بحال، راه ما بحال. تيس سين، حتى نتا راس نسكر زوند تغاراست نيت. ديما السلوفان ا راس نزوار. ماشي مشكل. بحال بحال. السلوفان ديما يزقو. حيت هاك، حيت. هكا نضي الهوا شوية. يا. من بعد، ماشي داغ نقلب السلوفان. إغاما غير ويس كراض، حتى نتا راداس نسكر نفس الطريقة. نفس الطريقة. راتن نسحرك غيد غ إكي ن البوطاجي باش اد كولو يمون المقادير اد، ستوان غ وكنس ن papier film. مهم. نسيت كراض اد انا حلان. مهم، را نحاول ما أمكن باش اتن نسكشم غيلاد غ واماس ن وامان رغانين ا كيس نون. ناجتن كيس تقريبا ثلث ساعة نغ نص ساعة. من بعد نوريد. مهم، غيلاد راتن نك غ واماس، غيكلي تزرام ايمناين، السوسيس نغ ن إسلمان، لي نصرعي نكاتن غ واماس ن تيوريقين ان. تزرام مامنك اس نسكر، غيلاد راتن نك غ الكميلة اد، الكسرونة ن وامان رغان، راتن ناج يان ثلث ساعة، نغد نص ساعة، إلما نوريد نزر الشكل أمكارو ن تيرم ن واس اد. ايمناين، غيلاد تزري تقريبا نص ساعة ن المكانة، إنوا كيس الحشوة لي نعدل، لي واس ننا السوسيس. غيلاد اور اغ يغاما ابلا اتيد نكيس، نبيت، نقدمت، إلما نسكر اس التزيين نس. سيتا درتي. غيلاد هاتي تنوا. را نسخسي كاع الضو. صافي. اد ناسي اد ناسي. تمام. صافي. اد ناسي شوية، كان ونص. ها الخاطر. اد اور درت تخيسيطة. من الملحة. اد ناسي غيلا ما غ راد ت نقدم. هاتي تفتني تكيس ريحتي سينا. سلم انا قلت سلم. راد نكس بابي ألومنيوم. د الموس. واخا راه فين يكون، ماشي مشكل. تهنا الوقت. راد ت نش بردن، راد ت نش حمان. ماشي بحال بحال. يعني راد ت نش حمان، سير ت نش حمان، يعني راد ت نش بردن، ت نش بردن. راد ت تاجت باش اتستوى مانن. ايه. إغ راد تي تبيت. هو يلا. ولا تبيها ستكاش حركة. وفي غير غوان باش ارا تستوى مانن، اركيغ تيريت اتي تبيت غوات. غيكا راد نحيد بابي ألومنيوم أمزوارو. إلما راد اس نكيس بابي فيلم. اور راد ت نبي، اد ت نجي كان. أشكو إحما سول، لقسنا يبرد كا راد ت يبي. اد ت نسرس غير غيكاد نيت، ماشي مشكل. من بعد إغ يبرد، وانا را ات يبي س طريفات، وانا را ات يسرس. راد اس نك غير س الخاطر اركيغ اس كولو نكيس السولوفان. هاستاوي. مالا غيسيس دي. سامحني. هاد توزلين، شوف. توزلين، أشكو راد اغ سرغونت. اسيس نبي السولوفان. هاتي الوضع. ها أمزوارو. غيلاد نزري س ويسين. كراسي تبرد غيلا، زر تامز مزيان. وكان إغ ت نكا أماس ن لفريكو راد يامز مزيان. إغ نرا اد ت نش إرغا، ماشي مشكل، بحال بحال. راد ت نسرس، راد ت نقدم إرغا ولا يبرد بحال بحال. بحال بحال. مكنا تريت. غيكاد اد نسكرات حتى نتات. اس تي نسرس غ اماس ن التبصيل. تبصيل. اد نحيد. راد تبيت ما تشرب؟ هرتي، هرتي. بلاش، بلاش. باش نسكر غير أجديك تانا باش نسرس ما تشهد. باش نسكر غير تاجديكت، كيس نك تاجديكت. هات، ما تشالت تريت اكيس تسكرت تاجديكت غير ف إيكي نس. غير ف إيكي نس. راد ت نسرس كا، تانا ت نسرس ف إيكي ن يات. نطمس الكيردون. نطمس الكيردون. الشلايض ن الخص لي دارنغ إلان، راد تيسن زين حتى نتا. تسقيوين نس. بسم الله الرحمن الرحيم. الزيتونين. الزيتون أسكان، راد ت تلوحت أسكان حتى نتا. أسكان، ماشي مشكل. اد ناسي القطعة ن الحامض، اس ت نبي. أشكو إسلمان ار د تاشكان ديما د الحامض مزيان، ياه. إفولكي د الحامض. المايونيز 60 غرام مش أكتر. غير حيد. صافي. فلاس نفي إيميك وكان ن زيت. ماش اس ف la brillance. La brillance. سبيسي إيميك وكان. هاكا. بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة، سي تدارتي، حتى كيي بصحتك، ف الاجتهاد نك، تيويت اغ تيرمت لي راد اغ إسوسم، لي إفولكين. غيكلي س نيت، تمليت اغ تاغاراست لي سا تعدل زود أناو ن صوصيص. زود، ياه. س الكالامار، الكروفيت، د إسلمان أومليلن. تصرعيت د الخضرت. اور ا تاوي بهرا لوقت، يكون نص ساعة إغ تنوا نيت. إخصا غير وانا را اس تجرب ا يتابع كولو المراحل لي اس تسكرت، ياه. باش اتستوى، تك زود غيكاد. غيكلي س نيت، اتبرد. ياه، اتبرد باش ت نبي. لوقت لي تبرد ار تمون، هكذا نفاس ت نبي لي ترونش زين. ترونش ن صوصيص ار تنت نكا يوزان ولا تيكمي ولا شلاضة ولا. وكان وانا إران اس ت يسمون د مثلا مايونيز، غير اس تي ديس إسمون. ديس إسمون تفرك ديس. وانا اور إرين غار إيميك ن الحامض يشت ديريكت. إسمون ديس كا أينا إرا. بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة سي تدارتي، تنميرت نك باهرة إيغودان. بارك الله فيك. أر د الحلقة ياضني إن شاء الله، إن شاء الله. تيرمت لجديد، إغ ت إنا ربي. بارك الله فيك. أيتما د إستما، تيرمت نغ غاصاد، تزرام مامنك اد اس نسكر، تكا غيكلي س نيغ زود أناو ن صوصيص، تزرام تاغاراست لي س ت نعدل، المقادير نس نتني، غيكلي اون نيغ تبعات غار كرا ن النصائح ن سي تدارتي، باش اد اون تفك تيافوت إفولكين. وانا إران اد إسقسا ف كرا ن تغاوسا، نيغ وانا دار كرا ن تانايت، الإيميل نغ راد ت تانيم غيلاد غ إمزار نون، maranchghassad@snrt.ma. رجيغ اون تومرت د لهنا، ار الحلقة نا د يوشكان إغ ت إنا ربي. إكا وكناري يات تيافوت لي س تواسانت تميزار ن أيت باعمران. الطريق راه ما صالحة حتى الحمار يدوز معاها، ماشي إلا الكاميون. كولو غاينا يقحوا غير ثوب وجونا. منتج الصبار اللي كان رافعة اقتصادية للمنطقة.